Ziba Indiyar Naibe Sodor Janab Hafez Nurul Amin sáb aññí kessú duniyare mesej dibólla acá gorí. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Muhtaram dustó, Allah Rabbul Alaminor beintaha cúkuriya. Onnán hoilé aijja añára ekkán nizor koumor elómor hátere añára Indiya Hariyana ziyán Mewat Nongoli mazé ziyán ekkán boitók loi, háfala hoiyóre, tóile yián cúde moksód óilde ekkán, añárar koumor ziyán náki elóm asé Ruáingga zuban, yiánoré nize hásil gorí, tóile dusára zonor hañsé hon surot mazé foóñsaiyum, hon cókolor mazé elóm ibá hár uggwá Ruáinggar fuaindor hañsé zaibóu. Tóile yiánor fikir loiyóre añára e mojlis yiánoré ektor gorónor moksód óilde ekkán. Tóile e Ruáingga fanna ziba asé ibá, zedukkún náki añárar bidecór ustad ókkol asé, hás gorí tarár becá beci mehénnot. Tóile aijja zodi tará mehénnot yián nogoittó, tóile añára foijjonto Ruáingga fanna enná nofoóñsitó. Tóile e hotálla bóli, tarár becá beci cúkuriya gorá zar, zedún añárar bidecór ustad ókkol asé, online academy mazé hédmot goródde ustad ókkol asé, hás gorí tarár. Ar zedukkún oinno oinno kelas mazé, ódode oinno oinno iskul mazé hédmot goródde asé, taráro becá beci cúkuriya, tará yó ódode nizor koum elóm ibálla goródde yiánolla bóli. Tóile añár nam óilde Hafez Nurul Amin. Tóile zedukkún hotá hoónar asé, añárar ustad ókkole hoói felaiyé. Tóile añár torfóttu hotá óilde eddúr, mumkin zeddúr fare héddur, ar elóm ibáre sáfalai goríbolla bóli beggúne kucic goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tóile alhamdulillah. Ar Tóile alhamdulillah, añárar uggwá Háfez Kamal Hussain ziba fulana hefzehánár háfez sáb, foila faidí ziba mosjidor imam sáb. Tóile iba hefzehánár háfez sáb, tóile e tañí asé Ruáingga Zuban Online Academy mazé mehénnot goríyóre, dastawaz fati alhamdulillah. E Kamal Hussain sábore certificate diya zar, añárar uggwá bái, हमारे भाई साजिद भाई की तरफ से, हमारे हिंदुस्तानी साजिद भाई की तरफ से ये सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। मास्टर साजिद भाई की तरफ से ये सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। मास्टर साजिद भाई, आगे आइए, आगे आइए। Tóile alhamdulillah, yar bade añárar Maulana Ziaul Hok, ibá asé hótibe mosjid imam, mosjidor hótib imam sáb, tóile añárar Maulana Ziaul Hok sábore, alhamdulillah, Rohingya Zuban Online Academy mazé certificate faiyé, e certificate faibar bade bái dastawaz fati alhamdulillah, báire certificate diya zar, añárar ziba asé purana principal, ibá janab mastor Hafiz Abdullah sábore certificate diya zar. Tóile alhamdulillah, ziba añárar asé mastor Muhammad Faruk sáb. Tóile ziba fulanar bái asé beci zobordost mehénnot goijjé, Rohingya zubane beci mehénnot gorí cíkké, alhamdulillah. Tói báire certificate diya zar. Añárar ziba asé Faruk báire ziba cúddo madrasar muhtamim sáb, Abdur Rahim sáb, tói certificate diya zar. Tóile, yá bade, aijkal añárar mazé Saddam Hosen bái. Tóile añárar Saddam Hosen bái beci mehénnot goijjé, Rohingya Zuban Online Academy, Rohingya zuban cíkaibolla bóli. Tói báire certificate diya zar. Añárar ziba committee, ziba asé Muhammad Nasim sáb, añárar báire certificate diya zar. Ziba asé bái. Becá beci gorí aijja tarike. Tarik 9 mas 2022, Bicibbar. Aijja añára Rohingya Zuban Online Academy háfela goijjí, India mazé háfela mazé añára muhimman kamitir háfela, ulama ekram ókkol, ufadir ekram ókkol, háfela ekram ókkol, ekhane háfela, alhamdulillah, alhamdulillah, onára sóob diya. Basani boite ke gele, iye re jo. Oi, bas ere dona.